Комиын Росгвардия управлениелӧн «Заря» отряд пасйӧ 30 вося юбилей. Боечьяс бура петкӧдчӧны быдсика спецоперацияын, мездӧны заложникъясӧс, кутӧны мыжвӧчысьясӧс. А ӧні офицеръяс зільӧны торъя военнӧй операцияын. Павел Королёв стӧчджыка. Куим боеч шытӧн матыстчӧны ӧдзӧс дорӧ, а сэсся ӧдйӧ шыбитӧны граната, но воча босьтчӧны лыйсьыны, вӧрӧг прӧста сідз оз сетчы. Та кадӧ мукӧд спецназовецъяс лэччӧны гез кузя вевтсяньыс, медым ӧдйӧ сэсся пырны ӧшиньтіыс. Вӧрӧгсӧ артмис лӧньӧдны, та дырйи боечьясысь некод эз пӧгибнит. Дерт, тайӧ сӧмын велӧдчӧм, но олӧмас тайӧ войтырыслы сорсьыны оз позь. Весиг профессиональнӧй гажӧ ми ог вермӧй петкӧдлыны налысь чужӧмсӧ. Налӧн повтӧмлун йылысь уна тор висьталӧны морӧс вылын медальяс. Сыктывкарса СОБР унаысь сердӧдліс да кутліс мыжвӧчысьясӧс, мездыліс заложникъясӧс. 95-ӧд восянь 40-ысь ветліс командировкаӧн Войвыв Кавказӧ. Через школу жизни прошли. СОБР пыр муніс уна бур боеч. Ставныс найӧ чӧжисны опыт Войвыв Кавказын. А талун повтӧма вӧчӧны ассьыныс уджсӧ спецоперацияын. 35 мортӧс пасйылісны гырысь наградаясӧн. Дерт, подвигъяс йылысь висьтавны оз позь. Спецназовецлысь ним да чужӧмсӧ петкӧдлӧны сӧмын сылӧн пӧгибнитӧм бӧрын. 95-ӧд восянь Сыктывкарса СОБР воштіс вит мортӧс. Найӧс казьтылӧны здук кежлӧ чӧв олӧмӧн. Спецназын служитысьяс висьталӧны, уличысь йӧзыс на дорӧ оз веськавны, быдӧн на пиысь дась збыльмӧдны могъяс, а ковмас кӧ, сетны весиг олӧм. Павел Королёв, «Юрган» телеканал.